เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงพักเบรกไปตอนพักครึ่งเนาะ พักครึ่งไปก็เตียวไปเตียวมา หยุดสิ้นหยุดสาย จิบน้ำจุ่มคอมา ก็มาอู้กั๋นต่อชั่วโมงตี้สองเนาะ ก็ขอบคุณเน้อ ตังพระอาจารย์เน้นหลัก เปิ้นโทรมาหาน้องเจเจ ว่าสายใต้นี่วิทยุดับ ดับแต๊เน้อ ศรัทธาเน้อ โซนตังใต้บ่ได้ยินเนาะ ตุ๊ลุงก่ำลังจะเล่านิทานน่ะ มันดับไอ้นี่ วัดอันห้วยตองสักเนาะ ก็เปิ้นก็ก่ำลังแปลงอยู่ เน็ตหลุดจะได้บ่ฮู้เนาะ เพราะว่าอย่างอี้ต้องทำใจนะ ศรัทธาญาติโยม สายใต้โซนใต้นี่บ่ได้ยินแล้ว แต่เชิงระบบตังฝางได้ยินอยู่ องคาหลวงในเมืองเจียงใหม่ได้ยินอยู่ โธ่ อันนั้นเปิ้นเฝ้าตลอดเนาะ อู้เถิงเจ้านี่ ศรัทธาญาติโยมเนาะ ตี้โยมแม่ของสามเณรตะวัน นะ อันนี้เฮาก็จะไปมาหาสู่กั๋นบ่ได้ อาจารย์พระครูเปิ้นบอกว่าเปิ้นนั้นปิดด่าน แล้วก็บ้านเมืองเปิ้นก็เดือดร้อนอยู่นี่นะ เจียงตุงนี่มันเป็นเขตปกครองของทหารเมียนมา เฮาก็ไปหากั๋นบ่ได้ จะได้ก็ต๋าม พอเปิ้นมา เฮาก็ค่อย มีน้ำใจ๋ สามเณรเปิ้นเนาะ สามเณรตะวัน เปิ้นก็เฮียนหนังสือ เฮาก็ฮอมทำบุญ เป๋นทุนการศึกษาของลูกเณรก็ได้นะ เปิ้นก็พำนักพักอาศัยจ๋ำวรรษาอยู่ตี้วัดฝายหิน ใผตี้มีน้ำจิตน้ำใจ๋ แสดงความเสียใจ กับโยมแม่เปิ้นตี้เปิ้นเสี้ยงบุญไปนะ เปิ้นก็ถ่ายมา ตุ๊ลุงก็ผ่อเฟซผ่อไลน์ของอาจารย์สมัคร เปิ้นก็ถ่ายมา เปิ้นก็ สามเณรก็ไปอยู่ปู้นละ ตี้โยมแม่เปิ้นจะเสีย จะเผาวันตี้ 10 นี่แหละเนาะ ตี้แรกก็ปี้นันขมูลว่าจะเหมาลำเครื่องบินไปก่ะ ว่าหลิ้นมาได้เนี่ย สุมา จะได้ก็ขอเอิ้นบอกกับศรัทธาญาติโยมด้วยเน้อเนาะ ก็เจ้าก็เล่าเรื่องนิทานพ่องหยังพ่อง ชั่วโมงตี้สองนี่ก็ศรัทธาญาติโยมตังสายใต้สิกะลึ่งกะลึ่งเหมือนกั๋นเน้อ แต่ว่ามันยังมีอาการหยังหนักเตื้อ ลมก็มาแผ่วเบาอยู่ คันมันตกก็ขอมันตกหนักๆ หลายๆ เสียดายตังเปิ้นเนาะ ตังเปิ้นตังปู้น ตังในโฮ่ในเวงเปิ้นตกหนัก ตังอันปู้นแถม ตังดอยสะเก็ดก้าเนี่ยปู้นนะ ตกหลาย ตุ๊ลุงก็หยิบเอาธรรมของอาจารย์ ต้านพระอาจารย์สมนึก ปัญญาโน เปิ้นมอบหมายถวายหื้อเอาเตสออกอากาศนี่เนาะ เป๋นธรรมกล่อมนะ โพแก้วเมเทพ คือกู้สร้างกู้สมมาเนี่ยเป๋นกู้ดีแม่ดีนะ ศรัทธาเนี่ย เออ เดี๋ยวๆ ตุ๊ลุงลืมปิดเพลง เดี๋ยวๆ น้องเบล น้องเบล ขอบคุณน้องเบลเนอะ เออ ขอบคุณน้องเบลนักๆ ลืมปิดเพลง ปิดแล้ว ปิดแล้ว น้องเบลเอ้ย ลืมปิดเพลง ปิดแล้ว ปิดแล้ว อ้าว ต่อไปก็บ่หื้อเป๋นก๋านเสียเวล่ำเวลา ตุ๊ลุงจะเตสธรรมก่อนเนอะ กะลึ่งกะลึ่งมาปู้นก่อน เป๋นหยัง อ้าว เตสธรรมก่อน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โย จะ ปุตตะ มะนะสะ โวติ สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย ป้อ แม่ญิงจายลูกหลานถ้วนหน้า ป้อลุงแม่ป้าแม่น้าอาวอา ได้ปากั๋นมาวัดวาตี้นี้ บ่หลบหลีกลี้วันศีลวันธรรม จักได้น้อมนำกำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วนำไปสอนลูกเต้า ปุตตาธิดา ดังได้ยินมาโบราณว่าไว้ เป๋นคติธรรมกล่าวสอนหน่อไต๊องค์พระตี้ไหว้สัพพัญญู โลกวิทู ผู้ฮู้แจ้งโลกดับทุกข์โศกสงสาร ได้ยกปุคคลาธิฐานเปรียบไว้ว่า ยังมีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งไซร้ อันบ่ได้บอกไว้ว่าอยู่หนใดก่อน สี่นงไว้และจักได้พบปะกัน อ้ายปัญญาและน้องกัญญาได้ปวารณาบอกกับพ่อกับแม่ ส่วนปัญญา อ้ายปัญญานั้นก็มาปรึกษากับพ่อแม่ปิตามารดาแม่เจ้า เฮือผู้บังเกิดเกล้าจ้วยพิจารณา หาภรรยาตี้ดีเฮือได้ พ่อแม่ก็จึงนับได้ไต่ถามปัญญาว่า ลูกฮักปุตตา จักผาถนาอยากได้อย่างอันใด บอกเฮือเอาเงินทองจ่ายซื้อ แม่ก็บ่เสียดาย ตามใจลูกจายบ่มีปัญหา จึงถามอ้ายปัญญาว่า จักเอาภริยาแบบใด กาเจ้า ปัญญานั้นก็บอกเล่าว่า เป็นจริงจักใคร่เฮือได้ แม่ญิงหุงข้าวได้ 7 วันก็บ่เน่าเหม็นสาบ ตราบได้ 7 วัน ใคร่ได้มาร่วมสัมพันธ์อยู่ด้วยกันร่วมห้อง แม่ได้ยินแล้วก็บอกปากฮ้องว่า มันจะมีหรือจา แม่ก็มาหมดปัญญา จักหาเฮือได้ตี้นั้นไซร้ อ้ายปัญญาก็ได้แก้ไขปัญหาเฮือพ่อแม่ปิตาได้ฮู้ อยู่ ไปบ่เมินบ่นานเต้าใด แม่มีใจเจยบานจื้นจอย ก็ไปปบใส่สาวน้อยจื้อน้องกัญญา มีรูปร่างหน้าตาสดใสผ่องแผ้ว หัว อกฮ้อนแผ้วไปใน กำลูกกุยไว้เมิน มั่นอกมั่นใจเหยียดแขนไปเต็มใจ จุดาน้ำบ่ขี้ค้านการงาน ต่างน้องนงครานก็ว่ามีใจฮักฮักแล้วหวาน ส่วนนางน้องแก้วนางกัญญา ก็แบมือไปหาปัญญาบ่าวน้อย ว่าตัวข้าน้อยก็บ่มีไผมาจอง บ่มีเจ้าของเหมือน บ่มีเจ้าของเดิมอ่อนก่อนอัน ตั้งแต่วันนั้นถัดมา พ่อแม่น้องกัญญาและอ้ายปัญญา ก็มาจดจักแต่งดามงคลสมรสแต่งงานตามจารีตฮอยโบราณประเพณีแบบบ่าว ปัญญาน้องเนากัญญาใคร่ได้สามีกา แปลงกาดมัว อ้อม ล้อมหัวเจ็ดจันทร์ ล้อมรอบบ้านครัวเฮือนพ่อแม่ ป้อตาแลเจือนปัญญาเก่งกาก็เอาเสียม ขอบกงาขุดกาขุดผ้า มี มีดผ้า ถางหญ้าขุดขุมปลูกบ่าม่วง แล้วก็มาปลูกบ่าลำไยปลูกบ่าม่วง แล้วก็ขนุน หมากขุนหมากเกงมีหั้นพร้อมเสี้ยง ผักกาดผักจี ข้าวสาลีหน่อกุกกล้วยอ้อยบ่าถั่ว บ่าแปบมีแผวผักแคบมาขึ้นหน้าวันจองหอย ผักปังย้อยอย่าเรียบดินมา มีสัพพะของกินบ่อึบอยากการ อันนี้ก็คือกาดมัวเจ็ดจันทร์ของน้องกัญญา ปี้อ้ายปัญญาก็ได้แปลงแต่งสร้าง ปัญญานั้นก็คงค้าง อ้ายปัญญาคงค้างใคร่ได้ภริยาเข้าของปัญญา เจ้าของปัญญาผาถนากึดไว้ นางแม่ญิงนั้นไซร้หุงข้าวได้ 7 วัน ก็บ่บูดบ่เน่านา อัศจรรย์สีแพร่พันธุ์ น้องกัญญาน้องไทย ปฏิบัติได้จุอันอัน ครบถ้วน 7 วัน ผิวพรรณผุดผ่อง ปฏิบัติถูกต้องตามกองธรรม บ่ใจดำกำเศร้า บ่จมแจ้งโคตรเงาผัวตน บ่เป็นคนปาละ ถอยจะมีศีลห้า อยู่กับเนื้อกับตัว หน้าตี้เฮือนครัว เย็กกินนึ่งข้าว ปฏิบัติผัวเจ้า คารวะยำเก่ง บ่ข่มเหง ปากกาเมตตา เมตตานาใคร หัววางตน วางตนตัวถูกต้อง มีเฮือนสามน้ำสี่ของกัญญา 7 วันผ่านมา หน้าบ่บูดบ่เน่า ก็มีดังตี้อู้มานี้แลนา ส่วนว่าอ้ายปัญญาก็ตั้งหน้าอยู่ในธรรม ข้อตี้หนึ่งนั้นก็อุฏฐานสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความหมั่นขยัน ส่วนข้อสองนั้นก็อารักขสัมปทา สลีกัญญาสุพรรณ น้องเนา ฮักษาผ่อเฝ้าทรัพย์สินเงินทอง สมบัติเข้าของที่หามาได้ ฮู้จักใจ๊ทำบุญกินตาน บ่ว่าพระ ได้ไว้ พยาบาล เจ็บป่วยเมื่อยไข้ ข้อตี้สามน้องกะ ข้อตี้สามนั้นนา คือกัลยาณมิตรตา เลือกคบหาแต่คนดีเอาไว้ คนเหง้าใบ้ ปาลา อย่าได้เอามาสู่บ้าน คนขี้ค้านการงาน คนอันธ พาลกินเหล้าสุราน้ำเหล้า บ่ฮู้ไหว้พระเจ้าว่าพระสงฆ์องค์เน้นไว้ ก็บ่เป็นเกณฑ์ ก็บ่ถูก ฟังธรรมร้อยผูกพันผูกก็บ่เข้าใจ๋ ข้อตี้สี่แถมใน สมณชีวิตา เลี้ยงคาบชีวา ก็บ่หนักบ่น้อย องค์พระยอดสร้อย ว่ามัชฌิมาปฏิปทา ตามอัตถาหิหามาได้ โบราณนั้นว่าไว้ว่ากินหื้อปอต้อง ย่องหื้อปอ ตัว ชีวิตครอบครัวก็เจริญก้าวหน้า จะไปตีของแข่งฟ้า จะไปขี่ม้าแข่งตะวัน การพนันเล่นไพ่ต่างชั่วร้ายชิบหาย อย่าไปกายเข้าใกล้ ก็จักได้สุขสบายใจ๋ บ่ เป็นหนี้ภัยทุกข์ใจ๋ หม่นเศร้าโศกเตี้ยงเต้าเนิ่นนาย พ่อแม่ศรัทธาหนุ่มสาวบ่าวเฒ่า ฟังแล้วเล่าพิจารณา อ้ายปัญญากับน้องกัญญาหนุ่มสาวแบบเบานบน้อมมา กล่าวว่าปิตามารดา ใคร่ได้ภริยาสามีแนบข้าง บอกเล่าปรึกษาปะวาจากล่าวอ้างตึงสองฝ่าย ข้างหญิงข้างชาย นับถือเหลือหลาย คือป้อแม่เป๋นเจ้าปัญญากัญญา ตึงสองลูกเต้าอยู่ดีกินดี เป๋นศักดิ์เป๋นศรี ของวงศ์วาน ปี้น้องบ่ตกโศกต้องโศกี ไผบ่ใจ้ผัวเพศเมียผี เป๋นผัวแก้วเมียเทพเตวดาฮักษา ฮักกั๋นนำมากุมเต้า มีลูกเต้าก็มีศีลมีธรรม บุญจักนำปกปักฮักษา ดังได้เตสนาก็แล้วเต้าอี้ก่อนแล เฮ้อ จบแล้ว สาธุ สาธุ ยังมีนิทธิตังเด้อ จบแล้วนะโลงเด้อ อันนี้นะ มีนิทธิตังเด้อ นะ มันลุงอย่างเอี้ย ก็เป๋นอย่างเอี้ยนะ มันปอธรรมกล่อม โดมจะทำยาวซะนะ เนาะ ก็เอามา เตสนาหื้อศรัทธาเนอะ ขอบคุณตางเจ้าภาพเนอะ เจ้าภาพเก๊าธรรมก็ได้เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ ท่านพระอาจารย์สมเพชร ปัญญาโน วัดป่าไผ่บ่อทองเนอะ ซึ่งเปิ้นเป๋นผู้อุปัฏฐัมภ์ครูบาเนอะ ใจ๊ใส่ดูแลวัดวาอาราม เป๋นตั๋วแตนของ หลวงปอต้านพระครูเจ้าคณะตำบลเปิ้นตวยนะ เปิ้นก็เป๋นพระนักเทศน์ นักเผยแผ่ เถิงแม้นว่าตั๋วตนเปิ้นบ่ได้มาสู่ในห้องสงฆ์ แต่ว่าเปิ้นก็ฝากธรรมผยานี่ อย่างตี้ตุ๊ลุงเตสนาไปอย่างเอี้ยนะ ต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาบารมีธรรม อาจารย์ พระอาจารย์สมเพชร หรือว่าตุ๊ปีสมนึกนะ ปัญญาโนเนอะ ยังมีแถมอยู่ วันพัดก็จะเอามาเตแถมเนอะ วันพัดก็จะเอามาเตแถม ก็ของหลวงตุ๊อุ้ยเฮาตวย หลวงพ่อบุญปัน ปุญญธรรมโม วัดแม่โป่งดอยสะเก็ดนะ แล้วก็แถมหลายต้าน เก็ดฮู้ เก็ดเล็ก เก็ดน้อย ของปอนันต์ สุนทร ปุญญสิงห์ เขาหลายอยู่นะ เจ้าภาพวันนี้ก็มี ปอสุรชัย แม่อำพร กิตติเดช โอ้ อันนี้เปิ้นมาจากเมืองจีหลงเนอะ เมืองจีหลง วันนั้นเปิ้นมาตึงลูกตึงเต้า ตึงลูกตึงเมย์เปิ้น ปีอำพรนี่ดูเหมือนจะเปิ้นอยู่สันป่าโกพู้นนะ เปิ้นมาไหว้พระธาตุตวย แล้วก็ฟังตุ๊ลุงตึงวันนะ เอโด ไอ้สุรชัย เปิ้นทำบุญตานกันทำกันเตศน์ อันนี้ตานทำไปหาจิตดวงวิญญาณของปอทองอินทร์ แม่บุญมีนะ ปอทองอินทร์ แม่บุญมี กิตติเดชนะ สันป่าโก บ้านสันป่าโก ตี้ล่วงลับดับขันไปเนี่ย ขอขอบคุณเนอะ ขอบุญกุศลนี่ไปฮอดไปเถิงเติงตัน อย่างจิตดวงวิญญาณของปอทองอินทร์ แม่บุญมี กิตติเดชตวยเนอะ นี่ก็ แล้วก็มีตางครอบครัวของปอสุรเดช ปอสุรชัยนะ แม่อำพร เปิ้นก็อยู่เมืองจีหลง ก็ ทำบุญกับน้ำกับไฟมาแถม 1 ซองเนาะ ขอบคุณเนอะ เป๋นเจ้าภาพทำ สำหรับวันพัดนั้นก็จะมีเจ้าภาพ อันมีคุณแม่การดา จากหางดงตวย เปิ้นเป๋นเจ้าภาพทำ แล้วก็แม่ครูเพลินทิพย์ ทิพย์พฤกษ์ตวยเนอะ เปิ้นทำบุญครบอายุ 70 ปี เปิ้นอยู่บ้านแป้นเนอะ บ้านแป้น อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน อันนี้เปิ้นก็ทำบุญครบรอบวันเกิด 70 ปี และเปิ้นทำบุญอุทิศบุญกุศลไปหาแม่มูล ทิพย์พฤกษ์ ตี้ล่วงลับไปตวย ก็วันปูนเนอะ ตุ๊ลุงจะเตศน์นะ วันพัดปูนเนาะ แล้วก็แม่เพ็ญขาวเตี้ยตวย วันพัดก็จะได้เตศน์หื้อศรัทธาได้ฟังกั๋นเนาะ เอา ขอบคุณอาปอนนี่กั๋นเนอะ อาปอนตึงหลงตึงหลายเนอะ อาปอนกับไอ้สุรชัย แม่อำพร กิตติเดช จากเมืองจีหลง สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มาเต ภวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้วเนาะ วันพัดปูนก็ก้อยเตศน์หื้อตังแม่ครูเพลินทิพย์ ทิพย์พฤกษ์ แล้วก็คุณแม่การดา จากหางดง แล้วก็แม่เพ็ญขาวเตี้ยตวยนะ ก็ขอบคุณตังปี้น้องศรัทธาตี้เปิ้นมาทักทายมาตังหลาย ยายจันทร์ แม่จันทร์เนอะ แม่จันทร์ เวงตาการ เรือนใสนะ ขอบคุณแม่จันทร์เนอะ ทักทายมาตังหลาย แล้วก็มีคุณโหน่ง อภิญญา นักร้อง ขอบคุณเนอะ ไอ้โหน่งเฮา แล้วก็คุณปี้น้องตังปุ้น ตังดอยน้อยพัฒนา ตำบลหนองหาน อำเภอสันทรายเนอะ ทักทายมาตังหลาย ปี้นานศักดิ์ศรี สันป่าตองเนอะ ปี้นานเนอะ ปี้นาน โฆษกเสียงทอง โฆษกก็ตกงานหมดนำเดี๋ยวนี้ ปี้นานเปิ้นก็ทักทายมาตังหลาย ศักดิ์ศรีเนอะ ปี้นานศักดิ์ศรี คุณโยมนวลนิดนะ ชาวชาติตวยเนอะ ขอบคุณแม่ทองคำ แม่ทองคำ พรหมมินทร์ตวยเนอะ นะ แล้วก็เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุทรวิสุวัฒน์ วรกิจโจตวยนะครับเนอะ ไหว้สานะครับเนาะ แม่จงดี คุณแม่จงดี เชื้อกันทา จากเมืองฝางตวยเนอะ เจริญพรไปตางปี้น้องเมืองฝางตวยเนอะ เนาะ ปอจี ปอจีเนี่ย เพราะวันนั้นได้ยินเปิ้นโทรมานะ ลุงจีอะ บึดโทรมาดำเนอะ แล้วก็ต่อไปก็มี มันเป็นภาษาจีนกันเนี่ยฮะ เอ๊ะ ฝรั่งตัวเคนำหน้า ตัวกะไอ้กันน่ะ ขอบคุณตุ๊ลุงแก้วมอนจอมผอด้วยเนอะ ทักทายมาฟังอยู่เนอะนะ คุณป้าวรนาถตวย แล้วก็ยายแดงดอกตาล่อมด้วยเนอะ ยายแดงเนาะ ฟังกันอยู่เนาะ ขอบคุณหลายๆ เนาะ เปิ้นตักมาตังหลาย แล้วเจ้าก็ขอขอบคุณด้วย แม่อามอน ทาดอยคังเนอะ โทรมา เจ้านะ แม่อามอนก็ว่า ฟังอยู่ แล้วก็ยายพรร้องวัวแดงข้างกำแพง สันกำแพง เปิ้นอยู่ข้างกำแพง แม่ศรีนวล ศรีนวล ศรีจุ่มด้วยเนอะ สันตุ่นโมง แม่อายพู้นเนอะ แล้วก็พระอาจารย์สมเพชร ปัญญาโนเนอะ ขอบคุณนะครับเนอะ ไหว้สาบารมีธรรม แล้วก็ป้อนันประเสริฐ หน้าแดง เมืองนานด้วยเนอะ พี่น้องไกล แล้วก็แม่จิรพันธ์ โมป้อ พี่น้องบ้านไกลจากปุ้น หนองบัวแม่ขจาร ฟังตลอดนะ แล้วก็แม่นางอวน ร้องกล่องข้าวนะ สันกำแพง ขอบคุณเนอะ จะเจ็ดสายเจ้านะ เดี๋ยวเจ็ดสายก็ต้องขอขอบคุณที่เปิ้นโทรกันมาเนาะ กำลังจิตกำลังใจ เดี๋ยวนี้ตางบุญวัดพระธาตุดอยน้อย ฝนกำลังอ่อยเนอะ มันตกบ้าๆ ก็ลุ่มหน่อยๆ เนี่ยนะ ง้างฟ้ามากำเตอ ขอเอาหาอึ่งหาเขากำเนาะ เอามันถมดอยน้อยกำเนาะ เนาะ ตกมาเตอ คู่พี่น้องทางโซนใต้มันได้ยินนะ ดักแซบเดี๋ยวนะ วิทยุทางนอก เจ้านี่ดังอบอบอบ เดี๋ยวนี้ดักปิ่งยินวอยนะ อ้าว ต่อไปมีหยังอ่ะเนาะ เปิดสายให้พี่น้องศรัทธาได้โทรกันเข้ามาเนาะ ฝนตกแล้วนี่ อ้าว ยายพร มีก่อนว่าไปเลย โอ้ไม่ ข้าชาติอะ เออ ว่าไปเลย มันชัดกว่ามันว่าบ่ ฮะ ยายพร รอบสอง สองสอง สองสอง เนี่ยค่ะ เอาเลย ว่าไปเลย ก่อนมีก็ว่าไปเลย ยายพรร้องวัวแดง จะมาได้เหรอ เอาเลย ว่าไปเลย ไม่ต้องมาของเนี่ยนี่ คนอื่นเปิ้นชัดกะหังยายพรได้ดอก เปิ้นชัดอะ ได้แล้วเจ้า เอาเลย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง นี่นะ อานิสงส์แห่งทานนี้ ขอจงมีแต่คุณพระรัตนตรัย แม่นเนาะ ผู้มีพระคุณยิ่งใหญ่สุดเอ่ยสาขาน จงรุ่งโรจน์สว่างจ้า มัวช่วงการงาน มีนิพพานเป็นจุดหมายปลายทางจริง เมื่อเห็นธรรม จิตน้อม เห็นคุณพระคุณแม่ หากกตัญญูด้วยธรรมแท้ ย่อมผ่องใส เป็นสมบัติจริงแท้ ติดตัวไปทุกภพใช้ ให้พ้นทุกข์สู่นิพพาน ความกตัญญูเช่นนี้จึงดีเลิศ แสนประเสริฐยิ่งกว่ายิ่งสิ่งใดในโลกสาม ลูกทุกคนร่วมใจยินดีงาม เห็นดีงาม จัดเพื่อเป็นธรรมทานแด่พระคุณพ่อและคุณแม่เอ่ย จบแล้ว ด้วยอานิสงส์แห่งพระธรรมทานนี้ บังเกิดมีอานุภาพมากไพศาล ด้วยกตัญญิกาเวทิตาทาน ช่วยกัน ช่วยบันดาลให้พ่อแม่พ้นทุกข์เทอญ สาธุ จบแล้วเนาะ เสียงมันยาว จบแล้ว โอ้ ม่วนดีเด้อ ม่วนดีเด้อ ตาก็ดี หูก็ดี โอ้ ดีแล้ว ยายพร เอา นมัสการเจ้า กินข้าวได้หลายๆ เจ้า สาธุ สาธุ ยายพรร้องวัวแดงข้างกำแพงอันอยู่ ฮะ ยายพร เนาะ นมัสการเจ้า แม่จันโสม เจ้า อันไปถึงอันยายนวลกับยายจอมสะอันบ้านสันต้นหม่องไปเด้อ นั่นกัน เขาเอิ้นกันข้ากันน่ะ ดีกะ เอาเบอร์แจกเพิ่นดู อันฝนกำลังอ่อยกะ ฝนตกน้ำเดี๋ยวนี้ ฝนอ่อยเฮ้ย โอ้ ตางฝาง ตางแม่อายนี่หยัง กะลึ่งชั่ว กะลึ่งชั่วจริงเลย ตางปูนเปิ้นหมั่นกะ ตกตรงนั้นน่ะ อากาศเปิ้นหมั่นกะ ตางปูนอะ ตกหมั่นกะแหละ ตางนี้นี่ โอ้ ปิ้นอยากปิ้นนี่ โอ้ มันโกมันเสง อัน ถ้าจะได้กินเห็ดหอมก่อนต้นแต่ ก่อนนั้นเนาะ ถูกแล้วกะ ระวังไอ้โม่งดำมันจะบุกวัดนะกะ ไอ้โม่งดำแล้วจะมีนะกะ มันจะเดิมแต้นเกมอเมริกาน่ะ เขาเอาศูนย์กันเฮ้ย เจ้า แต่ทำหม่อนดิ ทำกล่อง เนาะ ให้กำลังใจแน่เจ้า แม่อยู่เฮือนน่ะกะ คุณแม่อะ แม่อยู่เฮือนน่ะเนี่ย โอ้ นอนฟังธรรม นั่งฟังธรรม โอ้ ไว้ก๊อกๆ นี่ ดีแล้ว รักษาเปิ้นดีๆ เนอะ ของดีเฮานะ โอ้ เทวบุตร เจ้า เทวดาเฮาเนอะ ขอบคุณเนอะ แม่จันทร์สมเนอะ ครอบครัวบ้านนะครับ เดือนละ น่ะกะ สาธุ สาธุ อยู่ นั่งๆ นอนๆ ห้องละบ้าน เจ้า นมัสการนะเจ้า พระกำลังใจเจ้า สาธุ พี่น้องแม่อายก็มาแล้ว เมืองฝางเนี่ย ป้อน้อยบุญปันมาเด้อเนอะ เจริญปอน เจริญปอน อาทิตย์แล้ว โหล แม่อยู่ไหน รายงานโตเกิน โอ้ เจเจกะ เจเจ โอ้ เจเจ มันเปิดละวาลูน่ะ โอ้ มาใหม่ เจเจ มาใหม่เนอะ 408 408 อะ เจเจอะ เจริญปอน ครับ ตุ๊ลุง น้องเจเจอะ ครับ เพิ่งกำลังใจเด้อ กำลังใจคนเฒ่าเฝ้าดอยเนาะ ครับ ในรอบบอกว่า ฝากเพิ่งกำลังใจตุ๊ลุงไปเด้อ โอ้ ขอบคุณพระเนนรักเฮาตัวยเนอะ ก็เดี๋ยวบึดตุ๊ลุงจะฟังเปิ้นอะ เนาะ แล้วก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวจบ ฟังรายการในล็อกเด้อ นะ แล้วบึดๆ ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงออกรายการ ตุ๊ลุงจะตัดสัญญาณไปปุ๊ดเลยนะ ครับ ครับ ขอบคุณน้องเจเจเนอะ ผมฟังนะ ผมฟังของวัดสายหินเนี่ย ตุ๊ลุง วัดสายหินเนี่ย โอ้ ตุ๊ลุงฮับบ่ได้หอ ฟังทางเน็ตนั่นกะ ผมฟังอินเทอร์เน็ตของวัดสายหินเนี่ย นั่นน่ะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ ตุ๊ลุงก็ฟังทางเน็ตนั่นกะ YouTube วัดสายหินน่ะ ขอบคุณน้องเจเจเนอะ ครับ ภาษาครับ สาธุ น้องเจเจเนี่ยเปิ้นเป็นอันคนโทน คนคุมเสียง คุมเคิง คืนใหญ่บุญอันนี้นะ คืนใหญ่ คืนปากตั้งเจริญบุญนะ ต่อฮับสัญญาณตี้หั้นตี้นี่ก้าเอ้ยกะ อันนี้ขอบคุณน้องเจเจเนอะ เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ แม่สีทอนกันเนี่ย เจ้า โอ้ หนองโบไชยปราการเนาะ เจ้า ฝนตกกะตุ๊ลุงเดี๋ยวน่ะ เออ อื่นไปแล้วนี่ เจ้า ตกมาเสียๆ ฝนตกสิ ฝนตกสิจ้ะ เดี๋ยวนี้ย่างไปแล้วนี่ เจ้า เออ ฟังกับเจ้าแล้วเนอะ โอ้ ขอบคุณเนอะ ขอบคุณหลายๆ เนอะ เจ้า บอกยายพรเลยเนอะ วันพักนี่เอาก่อนมาเล่าเนอะ เนอะ นะครับ ขึ้นปุ๊บเดี๋ยวโทรมาหาป้าเนนรักแฮม ยายพรอะ เจ้า บอกยายพรโตยงวดนี้ เออ สาธุ เจ้า สาธุ สาธุเนอะ เจ้า ยาย พรนี่ก็เป็นว่าเก่งนะ ปุตโต ขนาด 79 แล้วนะ ปุตโต เอาสองรอบก่อนนะ ยังเต้น เจริญปอน เจริญปอน ฮัลโหล ติดแล้วเนอะ แม่อยู่ไหน เจริญปอน ได้ยินอยู่นะแม่ แม่อยู่ไหน ฮัลโหลเลย ฮัลโหลเลย ฮัลโหล โอ้ ติดแล้วแต๊ๆ นี่เสียดายโอกาสครับ เปิ้นติดแล้วนะ เปิ้นปากนี่ เอาทำไม เจริญปอน ฮัลโหล เจ้า ว่าจ้ะเจ้า แม่อยู่ไหน อ๋อ อยู่ห้วยบ่อทองดอยสะเก็ดเจ้า ตุ๊ลุง โอ้ ห้วยบ่อทองดอยสะเก็ดอะ แม่หยังก่อ เจ้า แม่อุทุมพรเจ้า โอ้ อุทุมพรนี่มันโทรมาเมินแล้วลูกเนาะ เจ้า อุทุมพร ถวายกำลังใจเด้อตุ๊ลุง อุทุมพร ดอยสะเก็ดนะ อยู่บ้านหยังก่อ เจ้า ป่าไผ่บ่อ ชัดเจนดีเลยเจ้า ป่าไผ่บ่อทองเหมือนกันเนาะ เจ้า บ้านนั้นของอันอาจารย์ท่านพระครู เจ้า ข้างๆ ข้างซอยบ่อทองเจ้า เออ ป่าไผ่บ่อทองเนาะ ดอยสะเก็ดเนาะ บ้านเดียวกับแม่สมภัทรเขาน่ะ กับอัน บ้านเดียวกับอันแม่ฟอง แม่หยังก่อ ติ๊บแก้วอะ แม่ฟองคำ ติ๊บแก้ว แม่ แม่ฟองจันทร์ แม่ฟอง ฟองคำ แม่ฟองคำ ติ๊บแก้ว เจ้า เนาะ แม่ฟังเจ้าแล้วกะ แม่อุทุมพรเนี่ย เมินละแกไม่ได้โทรมานะ เจ้า ฟังแต่เจ้าเลยเจ้า โอ้ ยินดีนะแม่เด้อ บุญฮักษาเด้อ เจ้า โอ้ สาธุ อ่ะ เจ้า โทรกันเข้ามาในโลกเนอะ 089 955 6506 เจริญปอน ใส่ซอสเจ้าตุ๊ลุง โอ้ มาแล้ว เออ แม่จันเรือนสาย เดี๋ยวนี้ สารลำไยระเบิดหน้าวัดพระธาตุจอมทองเนี่ย ไฟไหม้แตะไหม้ว่านะ สารลำไยระเบิดหน้าวัดพระธาตุจอมทองเนี่ย โอ้ เขาส่งคลิปมาเนี่ย อ่ะนะ เออ ไฟไหม้ขนาดเลยอ่ะ เนี่ยแบบส่งไปให้ตูหอ เนี่ย ก็ได้ลองส่งมาบอกอ่ะ โอ้ อันตรายนะ โอ้ สารลำไย ใจดีจ้ะ เอาแล้วน้องแต่งเลย เสียหายขนาด เออ นะกะ โอ้ เนี่ย ไฟเนาะ มันย่ำฮ้อนด้วยนะ นั่นแหละ เขาประมาทนะกะแม่ ตะเตมันก็ จ้ะ เอ้ย นี่ สารลำไยนี่นะ จ้ะ โอ้ ชัดเจนดีเนอะ โอ้ ขอบคุณแม่จันหลายๆ เนอะ โอ้ จ้า สาธุ สาธุ เจ้า เจ้า โอ้ ขอบคุณแม่จัน แม่จันนี่มีอย่างดีๆ เป็นสูตรมากหอผอมหมดอะ หมูเดี๋ยวมันครบคุณนะ หมูอะ เจริญปอน แม่พันธุ์นะ เจ้า ฟังอยู่เจ้า แม่พันธุ์เนาะ แม่พันธุ์ป่าบง ฟ้าฮ้องฝนก็ตกน้อยๆ อยู่เจ้า ตอนนี้ก็ฟ้าฮ้อง เดี๋ยวนี้ตกมาอ่อยให้มันดีนะ เลยย่างไว้นี่ ตะกี้นี่ตกมาได้ห่างแล้วเจ้า อ๋อ ตะปูนเปิ้นหมั่นตกกา เจ้า ตอนนี้มัน ฟังอยู่เจ้าคุณลุง ดีกะ ดีกะ เป็นกำลัง เป็นกำลังใจเนอะเจ้า ขอบคุณแม่พันธุ์หลายๆ เนอะ เจ้า สาธุเจ้า โอ้ สาธุ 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 มาแล้ว เมืองฝางมาแล้วนะ แฮมคืนพุธก็บ่ลืมเนอะ เกมน้ำมนต์ไว้เนอะ เกมโขด เกมสั่งไว้ พระอาจารย์เน้นหลัก พระอาจารย์เน้นหลักเปิ้นจะเข้ารายการเนี่ย 2 ทุ่ม ไหว้สาเจ้าตรง เออ ตอนใดจ๊ะแม่ นี่แม่ฮ้อยเงินเดือนพระเจ้า เออ แม่หยังนะฮะ แม่บัวขิวเจ้า แม่บัวเหรอ แม่บัวขิว แม่บัวเขียว เออ เจ้า บัวเขียว สูมา แม่บัวเขียว แม่ฮ้อยเงินเนาะ เจ้า เออ แม่ฮ้อย พวกนี้นะลุงเนาะ เออ ทำกล้องม่วนๆ ดี ทำกล้อง ผู้ก็ได้เอาวัน เจ้า เออ แม่ฮ้อยเงิน ผู้ มากับเจ้า ที่ไหน เออ พุ่งมา พุ่งมา เออ เจ้า พุ่งท่านพระครูก็โต้ตอบปัญหากับพระครูสุเมธ เจ้า เจ้า ไปฟังทุกส่วนทุกวันเจ้า คุณลุงมาวันพัดเพิ่มกล้ามกะ เจ้า เจ้า แม่ฮ้อยเงินที่วันนั้นน่ะก็ที่ท่านพระครูเนาะ เอาที่พ่อ ที่แม่ อันพระครู แม่พระครู เออ แม่นะ สายวันนั้นนะ โอ้ แถวนั้นนะ ท่าน พระครูเปิ้นมีผลงาน เจ้า ไปเมื่อวัน เมื่อคืน เมื่อได้ไป ไปยาก พระครูเปิ้น เจ้า มีผลงาน โอ้ เปิ้นได้รับอันเสาเสมาธรรมจักรทองคำเหมือนเนาะ เปิ้นมีผลงาน งานเปิ้นได้หลายเนาะ จ้ะ คืนวันนั้นคน หลาย เปิ้นได้หลาย เจ้าเปิ้นได้สักอย่าง ครูบาสังฆะคนนักวันนั้นนะ จ้ะ ผมก็ว่านักเทศน์เข้ามาแล้ว ท่านพระครูไปก่อน ตุลุงปิ๊กก่อน เฮามันบ้านไกล ก็เดี๋ยวเปิ้นเทศน์แล้วเฮาบ่ได้ออกแล้วไอ้นะ ก็เลยปิ๊กมาก่อน ทำอย่างมันนี่เนาะ มาโควิด ถ้าบ่มีโควิด สำนักของ แม่นเนาะ แม่น โอ้ แต่กะโทษรุ่นวัดเลยกะ วัดเปิ้นงามเลยกะ วิหารเปิ้นก็งาม เจ้า ไหว้สาเจ้า เจริญปอน โอ้ เจ้า เสาวิหารเปิ้นน่ะเสาไม้สักเนี่ย โอ้โห อ้อมป้อมจอดแหละ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุลุง อันนี้แม่สมภัทรอ่ะ แม่พิมเจ้า แม่พิม แม่พิมป่าแดดเจ้า แม่พิมป่าแดดมาแล้ว เจ้า ฝนตกป่าแดดอ่ะ ฮะ ฝนตกเนาะ ก่อนนี้ฝนตกกับเจ้า ก่อนนี้ตกกำเดียวก็ได้ดอกยาง ไม่ได้เหมือนกูมันเสียงวันนั้นน่ะ และเม็ดกะลุ่งกะลุ่งบ่ได้ ก็ได้เลี้ยงเจ้าตีเอ้ยก้าเจีย เจ้า เดี๋ยวไล่มาตรงนี้เด้อ นะกะ ปั่นเปิ้นบางเปิ้นเนี่ยตกนี่แวดไปแวดมาเนี่ย เอ๊ะ แมงแรง ท่านหลังตุลุงเป็นแมงแรง เจ้า ขอบคุณแม่พิมเนอะ เจ้า เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ สาธุ ฟ้าฮ้องมาแล้วละ กะลึ่งกะลึ่งมาแล้วละนะ ตกมากำเตอ ฝนปิ้นเจ้าปิ้นนายเฮ้ย ไปว่าฮ้อนว่าฮ้ายเปิ้นเด้อ ตกมาเอาน้ำปิงลุ่นฝังไอ้กำเนาะ เนาะ คือมันไปขอนตั้งเขื่อนภูมิพลปู้นนะ เนาะ เอิ้นเป็นกำลังใจตุปี้จาน้อยด้วยเนอะ วัดสันห้างนะ เปิ้นไปแปลงกล่องเสียง เปิ้นได้ออกโฮงยาแล้วก้าเนาะ แต่เจ้าขอบคุณตางแม่ฟองด้วยเนอะ แม่จันฟอง โฮงสิทธิ์นะ เปิ้นโทรมาขอบคุณตุลุงเขาไปรวมทำบุญกินต้านด้วยกัน โมนนะ ปุโตเปิ้นต้อนรับกันดี แม่คันแก้วเขา ปานนั้นพรมเขาเนี่ย โอ้โห หลายขนาดวันห้างแต๊ๆ นะ คนนักขนาด วันต้านซ้ำนักกว่าแม่ฟองวันน่ะ พอประสิทธิ์ โฮงสิทธิ์ บัดนี้สมปรารถนาเปิ้นเด้อ เปิ้นจะได้ไปแปลงห้องน้ำละสองห้องกันนะ ห้องละ 8 ปันน่ะ 16,000 แล้วลูกเนาะ เปิ้นมีความตั้งใจไว้หมื่นละเนาะ อันนั้นก็ขอขอบคุณตาง เอิ้นว่าตางปอนณรงค์ ปอเล็กณรงค์ กิตติวงศ์ด้วยเนอะ แล้วก็ตาง ที่ได้ปะกันวันนั้น เป็นกำลังใจกับตุปี้จาน้อย จากสันห้างด้วย เอ้า เข้ามาแถม โอ้ เวลาตุลุงเหลือหลายอยู่นี่ ดู โอ้ พินจะหนักพินว่าบ่นี่ 089 955 6506 เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า โอ้ แม่บัวพัดอ่ะ เฮิมใจอ่ะ แม่ปุ้นอ่ะ แจ่งหัวลิน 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 เจ้า แม่นหยังก็ บางเมืองตรังนี่ฝนตกเนอะ ตะกี้นี่ตก เว้าของแม่มื้อนี่ แม่จันทร์ศรีเนาะ เจ้า ฝนตกขนาดเมืองตรัง แจ่งหัวลิน โอ้ นั่นผู้หนึ่งตกดีกับปุ้นอ่ะ เจ้า เปิ้นได้กินเห็ดถอบแล้วนี่ เห็ดถอบกับบัวดำนะลูกกินวันนั้น นั่นกะ นี่ ระวังไอ้โม่งดำจะบุกวัดอ่ะ ถ้ามันดำมันจะเข้าวัดเนี่ย มันโธ่ มันพอบุกอะ ท่าน มันมีอยู่นะกะ นะกะ เทื่อเดียวหาเสียหลายๆ ซื้อไม่อายเป็นไหม มันนั้น ก็เสียงเวลามันแล้วกะฮะ มันหมดเวลามันไปแล้วกะเนาะ ก็ว่าเห็ดก็ตกเจ็ดหลายเดียวว่า เห็ดถอบย่อมพอมีใหญ่ มันออกหาลอมหาแหลมอะ เออ เริ่มได้กินจะกำเนี่ย เห็ดถอบเนี่ย เจ้า มาถ้ากับโควิดนี่จ้ะ ดีใจตะกี้ฝนตก หาใหญ่หาหลวงนะ เต็มหนองรอเลย แต่นี่มันขึ้นบึ้ดนี่มันหูไหนเนอะ ถ้าจะเอาอยู่เนาะ เจ้า ทางนี้ก็มืดครึ้มอยู่นะ ถ้าจะตกอยู่บึ้ดอะ แจ่งหัวลินฝางเนาะ ขอบคุณนะแม่เนอะ เจ้า เจ้า แม่จันทร์ศรี เจ้า โธ่ แม่บัวพัดบุญหลั่นเขาเนี่ย โทรมาพร้อมนะ แม่บัวพัดเนอะ แม่บัวพัดเขากาเนี่ย ไอ้จี๋ ปอจี๋อะ ปอจี๋อะ ปอจี๋ แล้วก็หลายๆ ท่าน ไปตางปูนทางโน้น ไปตางแม่อาย ไปตางตุ่นมือ สันตุ่นมือ ไปตางห้างต่ำบ้านคาย ห้องห้าเนาะ โทรกันมา ห้องห้านี่ก็แม่อุ้ย พอฟังอยู่ก้า แม่หลวงบัวเงิน บุญเมือง บุญเมืองนี่เปิ้นอายุ 83 แล้วนะ ดูนะ เปิ้นก็ฟังกันอยู่จ้ะ ห้องห้าตาตุ่มเนี่ย ไปตางแม่ครู นงเขาปูนแถม แม่ครูนงเขาก้า แม่ครูลาวัลย์เขาปูนก้านี่ ฟังกันอยู่ก่อ เจริญปอน ขอไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง แม่หลวงอะ มาที่เจ้า ฮะ แม่หลวงอะ เออ พระเจ้า พระเจ้า อยู่ไหน อาจารย์คนนี้ ฮะ แม่ไข่แก้วลูนเจ้า แม่ไข่แก้วอะ แม่แก้วลูน แล้วก็อยู่บ้านวังทาน หมู่ 1 ตำบลร้องวัวแดง สันกำแพง เชียงใหม่นะเจ้า แม่แก้วลูนนี่ เจ้า อยู่บ้านไหนก่อแม่ แจ้ง อยู่บ้านวังทาน ตำบลร้องวัวแดง สันกำแพง เชียงใหม่นะเจ้า อ๋อ บ้านวังทานเจ้า วังทานเจ้า วังทานนี่เนาะ เจ้า อ๋อ วังทาน วังทาน ตำบลร้องวัวแดง สันกำแพง เชียง ใหม่ อ๋อ ร้องวัวแดงนี่เป็นตำบลแหละ ตำบลร้องวัวแดงเนาะ เออ ตำบลบ้านยายพรนะเจ้า ยายพรมันอยู่หมู่ 3 เขาเจ้าอยู่หมู่ 1 เจ้า อ๋อ ก็ยายพรก็อยู่ข้างกำแพงอะกะ เปิ้นก็อยู่หิมวัด ข้างกำแพงอันเดียวกันนะเจ้า ตำบลเดียวกับบ้านยายพรนะเจ้า ยายพรมันอยู่บ้านร้องวัวแดง ก็เจ้าอยู่บ้านวังทาน แล้วก็ตำบลร้องวัวแดงนะเจ้า อ๋อ ใกล้กันเนาะ ตำบลเดียวกันเนาะ แม่แก้วลูนนี่ฟังเจ้าแล้วกะ ผู้เตยมันโทรมาเจ้าเตือน เจ้า เจ้าก็ฟังเมื่อตะกี้นี่เจ้า อด 4 โมงเจ้า ตอนที่ทำออกนะเจ้า อ๋อ ดีกะจ้ะ ยินดีหลายๆ มาฟังเมื่อแล้วเจ้า แต่มาค่อย มันโทรบ่ค่อยติดอะเจ้า ก็ลงแฟนคลับ แฟนนั้น อันนี้นักเนาะ แฟนคลับนัก โทรบ่ค่อยติดเจ้า วันที่ติดเนาะ ติดแล้วก็ดีแล้วกันเนาะ ยายพรนี่เก่งได้กะ ไปถึงสองรอบอะ ยายพรน่ะ เจ้า ยายพรนี่เก่งเนาะ เพราะว่ายายพรนี่ก็ฝากเป็นยายพรเป็นตัวแทนนะเจ้า นะครับ โทรบ่ค่อยติดอะ ยายพรมันเก่งอะเนาะ ยายพรน่ะ ใช่ครับ โอ้ เก่งแท้ยายพร เจ้า ค่ะ เจ้า ขอบคุณแม่แก้วลูนนักๆ เด้อ วังทาน เปิ้นอยู่วังทานเนอะ ตำบลร้องวัวแดง สันกำแพง เจียงใหม่ ไหว้สาบารมีธรรม หลวงพ่อพระครูวิมลญาณประยุทธ์ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงเนอะเนาะ เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้ว ฮัลโหล กราบตุ๊ลุง ตังใดจ๊ะ โทรติดยากแต๊ยากว่า แม่อยู่ไหน แม่ทองสันป่าแดงนะกะ โอ้ ฝางนะกะ แม่ทอง แม่ทอง สันป่าแดงอ่ะเจ้า โทรยากขนาด สันป่าแดง โทรอ่าน ฝาง ไอ้เอาค่ะ ครูสาธิตอย่างมันทำ โอ้ย ต้องบ่ติดเลยกว่า ถ้ามาโทรหาตุ๊ลุงหั้นก็บ่ติด โอ้ ไม่ง่าย โอ้ ติดแล้วเหรอ โทรตั้งแต่เช้าแล้วบ่ติดอะตุ๊ลุง พยายามไปละความเปลี่ยนเนี่ย ติ๊กติ๊กติ๊กเถอะ อย่างยายพรไปยังบอก โอ้ ยายพรนี่ ยายพรจ้ะ ยายพรนี่สองรอบก็ได้เนาะ พยายาม แม่ทองก็ฟังตลอดอ่ะ เก่งขนาด เคยโทรมาด้วยยายพร แม่พร แม่ทองเนี่ยนะ สันป่าแดงเนี่ยนะเนาะ ฝาง เนาะ เจ้า เจ้า กำลังใจเด้อ ขอบคุณแม่ทองเด้อ สาธุ สาธุเด้อ เนาะ เจ้า ขอบคุณตังพี่น้องตังเมืองฝางบุญตวย แม่อาย ไชยปราการนะ ไหว้สาครับ โอ้ อันนี้น้องเบล ขอบคุณนำเจ้านะ ครับผม โอ้ ลืมปิดเพลงอ่ะ อ๋อ ครับ บ่เป็นหยังครับ เพราะว่าห้าม มันเผาเนอะ มันจะเป็นอย่างผม ผมไม่ใช่โทรครับ โทรมา ครับ ต้อง ครับ ต้องขอโทษด้วยครับ ครับ เมื่อก่อนฟังตุ๊ลุงตะกี้ก็เข้าใจดีนะครับ เมื่อก่อน ตะกี้เอ็นดูต่ำวัดต่ำวาเนาะ ตุ๊ลุงแน่ ฮะ ไฟฟ้าต่ำวัดต่ำวานี่เอ็นดูเหมือนกันแหละ ตุ๊ลุงแหละ ที่ไม่จัด มันอู้ตะเกียบเนาะ นั่นก็กระเด็นประตูสูงไม่พอนะ ประตูว่าไฟระเบิดนะ ไฟ ประเดี๋ยวนี้เราต้องพอให้ที เพราะว่าหนึ่งอากาศมันร้อน และสองฝนมันก็จะตก ต่อยอย่างต่อยอย่างนั้นเนาะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ เดี๋ยวนี้ไฟฟ้านี่มันเนี่ยวัดอย่างตุ๊คนเดียวเนาะ เอากับผมหันนั่นนี่ เนี่ยผมอยู่คนเดียวเนี่ย ตุ๊ลุง เดี๋ยวผมอยู่คนเดียวผมก็ไม่ได้หันนะ แต่กะ เนาะ จะได้ก็ให้กำลังใจตุ๊ลุงแล้วก็พระคุณเจ้าทุกรูปทุกตนทุกองค์ทุกวัดทุกวาเนอะ โอ้ ขอบคุณเนอะ น้องเบลเนอะ ครับ ไหว้สาครับ สาธุ เบิ่งก็ฟังพระอาจารย์เน้นหลักแหมก็เดี๋ยวบ่อย่าโทรมาละ เน้นหลัก บ่ได้ฟังก้า ตังสายใต้นี่ดักแซบ เจริญปอน มันยังดักปิ้งนี่ เออ ได้ยินแล้วเหรอ ได้ยินละ ฮัลโหล ไหว้สา แม่อยู่ไหน ไหว้สาเจ้า แม่อยู่ไหนแม่ โอ้ แม่ทาอยาก โอ้ แม่ทา สัน แม่ย่อย แม่ย่อยสันทรายเนาะ แม่ย่อยสันทราย แม่ย่อย เออ ไม่ฟังเจ้าแล้วกะ เจ้า ฮะ ไม่ฟังเจ้าแล้วกะ โอ้ ฟัง แต่ว่าจะฟังตั้งแต่ตี 1 ตี 2 มาละ โอ้ ได้ไปไหน โอ้ ฟัง อย่างไรก็มือหัวไม่มือประจักษ์หักก่อนท่าน โอ้ พยายามใจความเพียรนะแม่เด้อ มันถึงติดกำหนึ่งนะ ถ้ามันโทรไม่ได้ เต็มตีก็โทรหลังไมค์ก็ได้เนอะ ตุ๊ลุงก็มันจะไปไหนเนี่ย ติดเสียงอย่างเงี้ย กันนี่ ไรต่อฟังตุ๊ลุงอันเนี้ยจ้ะ ก็เอาวิทยุเป็นกูนะแม่เนอะ เออ ฟังตุ๊ลุง ฟังเณรรัก ฟังไว้ บึด เณรรักจะมา เณรรัก เณรรักก็ตอบผมได้ เออ บึด เณรรักจะมา เพราะว่า ก็เลยเณรรักก็ตอบปัญหาว่า จะเป็นหน่วยก้อนดอกอะอย่างอ้อ อีดอก อัน แม่ทา หัวอันปัญหา เจ้า ว่าปากกว้างก้นเหลี่ยมนี่เป็นหยังอ่ะ เจ้า อะไรเอ่ย ปากกว้างก้นเหลี่ยมอะ มันเป็นหยัง ที่เปิ้นเอาไปวัดกันน่ะ ปากกว้างก้นเหลี่ยม นั่นน่ะ ยอมบ่ ยอมบ่ อะไรวะ เออ ก็เคยได้ยินนะ ลืมไปเสียละนั่น เป็นหยัง ก็ได้คนอื่นตอบเนาะ เออ เจ้า ยินดี เจ้า แม่ทาเนอะ สาธุ เจ้า กำลังใจตุ๊ลุงเจ้า ติดแล้วก็ดีใจแล้ว เสียดายคนที่เปิ้นติดน่ะ เป็น 70,000 บ่นะ เปิ้นติดอะ ปากกว้าง ก้นเหลี่ยม ระวังไอ้ม่วงดำมันจะบุกวัด เจริญปอน เจ้า นมัสการ เออ โยมพิสมัยเนาะ เอ้ย ยังได้ยินเสียงน้องไข้หมด หมายความว่าไงเด้ ว่าจะห้อยอันแว่นเครื่องบินนี่ ของพี่หนานคำมูล ก็ป้อนละเผิก นี่นะคำมูลจะมาเอาไปเนาะ ห้อยเผิก ห้อยคนละแว่นเนาะ เนาะ ห้อยคนละแว่น ก็ค่อยอันเปิ้นมา เฮาก็ค่อย อัน เป็นอันการทุนการศึกษาการเฮียนไปกันเนาะ แล้วก็อยู่กับเฮามาเมินดอก แต่เณรตะวันน่ะ โธ่ เปิ้นฝ่ายอันนอกสถานที่โด เปิ้นถ่ายทอดสดอ่ะ เก่ง ฝ่ายเตียนนั้น เจ้า ก็นอนด้วยกันหั้นหมดอ่ะ ตั้งพี่หนานคำมูลเป็นหัวหน้าทีม แต่เป็นหนุ่มเขาเนี่ย เก่ง ตะวันนี่เก่ง เจ้า น้อยสมบูรณ์ ทีมถ่ายทอดสดนี่เก่ง นะกะ พระอาจารย์นี่เป็นคนเก่ง พระอาจารย์วิศวัตเลยล่ะ โอ้ มือขวาบ่โน มือขวา อาจารย์พระครู ตุ๊ปี้สมัครเข้าหมดเนี่ย โธ่ เจ้า เจ้า ขอบคุณเด้อ โยมพิสมัยเนาะ เจ้า เจ้าว่าบ่ได้ สาธุ สาธุ เจ้า เจ้า พี่นันข้อมูลก่อน ใจถึงเลยนะ เหมาลำ 089 955 6506 โอ้ เวลาตุลุงเหลือหลายอยู่เนอะ ไผโทรมาติดก็โทรมา สายวางจะดีลำเดียวเนี่ยนะ ตังหอมบุญลอ ตังแม่พันธุ์เขาลอ ตังปุ้นว่าจะได้ ตังสันนาเม็งกาเนี่ย ตังปุ้นน่ะ หลายตี้หลายตังก็โทรกันเข้ามาเนอะ ตังแม่ริมเอิ้นว่าตังแม่แสงจันทร์ แม่จันทร์เขา สมรูปเขา ยายปันเขา ป่าคาดอยสะเก็ดปุ้นด้วยเนอะ อยู่ดีสบายเนอะ ฝนตกแล้วเนาะ ตังแม่น้อยเขา ป้ออ้ายแม่น้อยแก้วลูน ปูนแถมเนาะ ตังบ้านใหม่ แม่ริมพู้นนะ ก็ถ้าจะฟังกันอยู่ แล้วก็ตังเจ้าภาพธรรมด้วยเนาะ ไอ้สุรชัย สุรชัย ตังเมืองจีหลง ไอ้สุรชัยนี่เปิ้นอยู่เมืองจีหลงเนาะ วันนั้นเปิ้นมาตึงลูกตึงเมย์เปิ้นเนาะ เฟซเปิ้นก็มีนี่นะ เปิ้นว่า อยู่บ้านเดียวกันนะกับแม่ครูลาวัลย์เขาไอ้เนาะ เมืองจีใหม่ก็แม่สมจิตเขา แม่สมจิตเขาฟังอยู่จ้ะ แล้วก็ตังอันบันทา บันทานี่จะฟังได้กะ บันทากาดนะ อีแม่ที่อยู่ท่ากาดเนี่ยก็ โอ้ ท่านพระครูนี่ก็เป็นหลานเดียวกันเนี่ยเนาะ เป็นพี่น้องเดียวกัน เจริญปอน โอ้ อาจารย์ครับลุง โอ้ วันนั้นพระนะ ครับผม โอ้ วันนั้นก็หลายวันนี่มันโทรมา ปานนั้นสบายดีเนาะ บ่ได้ ฝน หลายพอ ฝนตกอะนะ ฝนอะ ฝนตกหลายอยู่กะ ฝนตกอะ ตกขึ้นแล้ว ดี เดี๋ยว อันนี้ก็เสียนอ่อยมาซิดซอด ซิดซอดมาแล้วหั่น เจ้าย่างไปกำนะ ฟ้าห้อง ฟ้าขังขึ้นแล้วอะ บ่ได้ห้องรับไป ถ้าตกไปให้ช่วย อันนี้ก็สีซอดแซด ซอดแซด สีตกมาทำละ มันฟ้ามันฮ้องเด้อ วันนี้เนี่ย วานนี่ฟ้าฮ้องเด้อ ว่าฟ้าฮ้องอะ นั่นก็ วันนี้ นักวิทย์อะ ไม่ได้มั่ว บ่ ขอบคุณปานนั้นพันหลายๆเด้อ แม่อ่อนเนาะ ครับผม ไว้สาครับ โอ้ สาธุ เอิ้นไปตังพี่น้อง ตังแม่ขจารย์ หนุนเจ้าก็ขอบคุณ ตังแม่จิรพันธ์ โมป้อ ปานนั้นประเสริฐ หน้าแดงนานด้วย อันนี้เปิ้นก็ฟังตังไลน์ด้วยนะ แม่สีดาเขานี่ แล้วก็แม่สม แม่สมนี่ แม่จันก็ แม่จันป่างิ้ว แม่อันเนียมเหรอ ที่อยู่โฮล เนี่ยก็ หลายหน้าเนาะ ดงหลายหน้า แม่กันธนีเขา คืออันนี้ก็ฟังตุลุงดอย โอ้ เปิ้นก็มาลำดับลำดาโมนแหละเนาะ เมื่อค่ำยามคืน ดำบึดก็ฟังท่านพระครู ท่าน ตอนเช้าก็พระครู พระครู ณัฐพงษ์เขา ประมาณ 6 โมง 15 ถึง 2 ทุ่ม 2 ทุ่มไปก็ฟังท่านพระอาจารย์เน้นหลัก ปัญโยนันท์ วัดสันเหมิง นะ ในรายการเปิ้นนี่ ก่อนนี้เปิ้นใส่ชื่อว่า รายการธรรมะเพื่อชุมชน นะ อู้จ๋าภาษาธรรม เปิ้นก็ เกมน้ำไว้เด้อ เปิ้นเกมน้ำมนต์น้ำสังไว้ เปิ้นสวดมนต์ สาธยายมนต์สืบชะตาออนไลน์กันนี่กะ นะ วันนี้ซ้ำเป๋นวันดีอะ เป๋นวันหยังก็ปราบพญาปราบจุมปูนี่กะ ตังไอ้นิกรว่านะ ไอ้นิกรว่า วันนี้เป๋นวันอัน วันอัน ชัยยะปราบจุมปู ชัยยะปราบจุมปูเนี่ยเนาะ อันนี้ก่อนว่าวันนี้ก็วันดี วันเม็งก็สดใส วันใดก็หมดปอด เป๋นยอดมหาทานัง แต่เมื่อก็ฟังกันไปก็เกมน้ำมนต์ เกม ได้สายศีลไว้ นะ ฟังเปิ้นสวดมนต์นี่ โอ้ สุดยอดเนอะ คาถาก็ตึงมีตก สืบชะตาไปในโต ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนอะ ศรัทธาเนาะ เพราะว่าการที่เปิ้นได้สวดมนต์เนี่ยก็คืออัฏฐบาลีที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าทั้งนั้นเนาะ เขาสวดมนต์สวดโยกโกห้องเนี่ย ถ้าว่า วันนี้ก็คงจะได้ทวนสายเนาะ ทวนสาย ที่จริงเวลามีอยู่นะ เปิ้นโทรมาก็ปอเอียดจบก่อน กันเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันเนาะ กันเดี๋ยวจะเปิด แต่เดี๋ยวออนไลน์ไปนะ น้องเจเจเกมเด้อ เกมเดี๋ยวจบรายการแล้วตุลุงก็จะไปขูดหัวละ ผู้วันศิลป์นี่ แล้วก็ เดี๋ยวก็น้องเจเจก็ฮับชงต่อเนอะ ขอบคุณยายพร ร้องวัวแดง สันกำแพง เชียงใหม่ เปิ้นก็อ่านก่อนเนาะ โอ้ ขอบคุณยายพรเนอะ ถ้าว่าตุ๊ลุงได้ปากล่ำกำเหลือ ได้กาว ได้ลิ้น ได้ไปปิ้นตัวเคี้ยวอะ เหมือนกับยายอ้วนเนี่ยกะ ก็ขอสุมาเนอะ วจีกัมมัง ยายพร แต่ไปถือสาเนอะ ตุ๊ลูกตุ๊หลานเนาะ ก็ปิ้นสีสันเนาะ คันยายพรโทรมาเนี่ยก็คนอื่นทั้งหลายก็ เปิ้นก็ดีอกดีใจ คันยายพรโทรมาก็โมนเนี่ยนะ ยายพร ร้องวัวแดง สันกำแพง เชียงใหม่ สายต่อไปก็มีแม่จันสมเนอะ หลังกาดแม่สาว อันนี้ก็ดูแลแม่เหมือนกันนะ เปิ้นก็เป็นจิตอาสาเนอะ ก็ไปผิววัดผิววา แต่ละวัดแต่ละวา ไปแถวพระธาตุดอยแจปู้นนะ แล้วก็เอาแม่มาอยู่ด้วย โดยขอบคุณแม่จันสม สายที่ 10 ก็น้องเจเจ คอนโทรลคนคุมเคิง ปากตางเจริญ แต่เปิ้นก็เปิ้นจะเข้ารายการด้วย พระอาจารย์เน้นหลักด้วย สายที่ 11 ก็แม่สีทร หนองบัวชัยปราการเนอะ สายที่ 12 ก็แม่อุทุมพร ป่าไผ่บ่อทองเนอะ บ้านเดียวกับแม่จันฟองติ๊บแก้ว แล้วก็สายที่ 13 แม่จันเรือนใส ขอบคุณแม่จันเนอะ แม่จันเรือนใสจากเวียงตากาน เปิ้นว่าหม้อไฟระเบิดตี้จอมต้องไฟไหม้นะ สารอันลำไยระเบิดนี่วะ นั่นระวังพอเนอะ มันยามฮ้อนเด้ สายที่ 14 ก็แม่พันธุ์บ้านป่าบงเวงเนอะ นี่ก็ฟังปิ้นประจำ เปิ้นก็โทรมาหื้อกำลังจิตกำลังใจเนอะ ขอบคุณตังพี่น้องเมืองฝาง ขอส่งกำลังใจไปเนอะ ตังพี่น้องเมืองฝาง แม่จงดีเขา ตังป้อน้อยบุญปันเขา โอ้ หลายแหละนะ สายที่ 15 ก็มีแม่บัวเขียว แม่ห้อยเงินเนอะ แม่บัวเขียวก็ฟังตลอด สายที่ 16 ก็แม่พินป่าแดดเนาะ แม่พินป่าแดด แม่สายพินนี่จะฟังกัน ฟังได้อยู่ก้า แม่สายพินจังซอ สายที่ 17 ก็แม่จันสี แจ่งโฮลินเนอะ แจ่งโฮลินฝาง สายที่ 18 ก็แม่แก้วลูน วังทาน เปิ้นอยู่ปู้นนะ ตำบลร่องวัวแดง ตำบลเดียวกันตึงยายพรน่ะ สายที่ 19 ก็แม่ทอง สันป่าแดงเนอะ นี่ก็ฟังปิ้นประจำฝางปู้นนะ สายที่ 20 ก็น้องเบล น้องเบล เจ้าตุ๊ลุงลืมปิดเพลงอะ น้องเบลก็บอกให้แล้ว สายที่ 21 ก็แม่ทา แม่ย่อยสันทราย แม่ทานี่ก็เอาธรรมตุ๊ลุงเขาเนี่ยนะ ปิ้นตี้จั่งตี้หมั่นเนอะ อีโด เปิ้นก็นอนติดต่างติดเตียงนะ ก็ฟังธรรมเปิ้นนะแม่เนอะ ก็เดี๋ยวก็ฟังต่อตุ๊ลุงแถม สายที่ 22 ก็แม่ โยมพิสมัยดอนตัน แม่ริมเนอะ เจ้าของรายการธรรมะคลายเครียดเนาะ สายที่ 23 สุดท้าย ปอนานพันจากแม่อ่อนเนอะ ขอบคุณครูเสงครูสาย ตึงหมดตึงเสกนั้นวันนี้ได้ 23 สายเนาะ แล้วก็สายตั้งไต่นี่เปิ้นดักวิทย์ อันก็จะหลายๆอยู่เนาะ แต่ว่าสายตั้งไต่นี่เปิ้น วิทยุเปิ้นดักวิทย์นะ ก็จะได้ก็ขอขอบคุณตังพี่น้องศรัทธาญาติโยมตังหลาย แล้วก็ขอบคุณตังสถานีวิทยุ ทุกเครือข่าย แล้วก็ทุกคืนโดยที่เปิ้นลิงก์สัญญาณไป ถึงแถวอันแม่แจ่ม แม่แจ่มก็ฟังกันอยู่ก้า แม่ขันแก้วเขาอะเนาะ โยมหนูนาเขาเนี่ยฟังกันอยู่เนาะ แล้วก็วันปุ้นตุ๊ลุงจะมาทำกรรมก็วันพัดปุ้นน่ะ วันฮือเมื่อก่อนเนอะ แลง วันฮือแถม แล้วก็เจ้าวันฮือวันพัดนี่มีสองรายการ คือมีตึงเจ้าตึงบ่ายเนาะ มีสองช่วงรายการ แล้วก็วันพัดมีช่วงเดียวตอนเจ้า วันศุกร์มีช่วงเดียวตอนเจ้า วันเสาร์ก็มีช่วงเดียวตอนเจ้าเนาะ อ้าว นำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเนอะ อยู่ดีมีสุข อายุหมั่นขวัญยืน มีโจคมีชัย หิมากาขึ้น วันนี้อู้ผิดพลาดประการใด สุมาอภัยตวย เตือนหน้าค่อยปะกันใหม่เนอะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง